Echa Akashvani Itanagar. Shuala puchi hikhini mitubri lini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Yotanda ta atikai ma Pakistan mane ahmi ya imu apiga da ne Foreign Secretary Vikram Misri me buni ma Delhi mane aho media mo gochi chaga mahola gane Pakistan me oe taga chahe India me tada puga oda lagachi. Ehendo he Pakistan me ahega ahmi ya me Jammu ne Kashmir machi Pahalgam atikone akonga imu anyi ho ta ho masega bamane atikani ebaga rugami yopem bachida ne Misri me lagane India me he atipahi he chi ahmi ya momo cha atogala chi me Pakistan me atipahi anando chi atikoma ma bom otiga ne India machi yaku kaso done ama nga lapra ge akonga imu hola ho masega bada lakiga chi. Pakistan me India data done aro atika machi army ji mu done elombo akhamu gukhoma adine missile ambo ohega chi India me adima ho atogala dane Indian Army machi Colonel Sofiya Qureshi ne Indian Air Force machi Wing Commander Vyomika Singh me lahoga chi. Atibuya chapahya lambo thuga de pu chi nosha done atibu machi kisa aho TV done kisa digital aho platform alambo me ekejim nane Defence Ministry machi me latega ne Information done Broadcasting Ministry me bu ahamba ga ho ali latega bachida laga. Ai ekege me andacha baga bacho paya lombo done elombo chipo me ati me asa tegane ehaya osada ne Defence Ministry machime la hoga ne baha Kargil andoga, Mumbai amo done Kandahar hijack adungi ho bu aho media me ai ega bane rugami bachida laga. Atikama echa holu jisa tel khaga dane Indian Oil Corporation Limited, IOCL, machime la hogane atika chime tel nga bo shada ugene logu shachim na laga da ahoga. Amaho gas pugu agency mama prakhaga dane IOCL machime la hoga. Prime Minister Narendra Modi me buni atika bune oga bane Arunda thokun de chipo che chala ocha meeting chi laga ma Arunda Ministry done department mama che secretary aja no me giga bada ahoga. Echa ho rugam tega ma ho government ministry done department agency number me prane jaoga ji nane Prime Minister me la tega ne government me apu kaji ewe chipo plan aji tega bachi bu athu o bada ahoga. India me unji khi madu tega lage bane Pakistan done Pakistan me etaga Jammu ne Kashmir ilikhi mache ahmi ya mumu atoha gala dane Defence Minister Rajnath Singh me buni ma Delhi mache National Quality Conclave akhaga machi chaba maho lakigane armed force me aliga ahmi ya momo atogane ego khoga bada narogachi. India me ai amogaji maho civilian imu ehaya galagum dane Defence Minister me lagane abu Arunda babu ya o ese ege nabu India ti bupuga oda la ogachi. India machi OTT done ekisa aho media me Pakistan mane yombi aho done nosha ekejim nane Information done Broadcasting Ministry machime buni la tigane Pahalgam adung apa atika bu gabane ali la tiga chida la hoga. Abe echala puchi jihoyu machine liba gabane 19 nandogo che South Asian Football Federation che Football Championship he etanyene Papum Pare District Headquarter Yupia machi Golden Jubilee Stadium mane akapagam boda la hoga. Atipu tarho machime emaga amuma Bangladesh, Bhutan done Maldives he Group A ma apaga bamaho, Group B ma India, Nepal done Sri Lanka apaga lada la hoga. Etani hendo India ne Sri Lanka ebaga chi match he abuni amboto ihu bajana suhumili mane akapaga boda la hoga. Sumutoi chi deya aroge bane Indian Railways me Jammu ne Udhampur ebaga anyahu kapi railgari luto etayena o ahepagala da la hoga nem. Jammu khikogene Udhampur ne Pathankot ebaga bu iwa nyiho railgari kani ahaja oga oda la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima o dovai.